Lepas ku kandu hambat, tading aku ulihi, silap ku maafken, ndak ku toh kandu ajari. Besar malu karena wali kampil penahan, mulia wali karena malu rut penghapusan. Simpang empat dalan be Lawe Saku, ku Tembaru jahenan Kandang Belang. Enggo sepakat hari aku rut kandu, kami perintahkan belagar bujang merida. Lot ne bagah bekata, waktu ketika, bingok kene ni batang ruang de, si strem lepas si tang masin. Karena lot adat bersukat sipat, hukum berperlu sunat. Awal berpermulaan, akhir berkesudahan. Mungkin mencongkel galuh berkebalu. Kami berpikir kemungkinan. Uyu kana kalam mula, pada kana uyu sisi. Kana di diari, adat dan tempat, gerak beri, untuk beri. Pada roh syarat menjunjung Tuan Sukut, pada kane merat menjenang. Bahwa kerohan kami menda, kami kalak sentral. Maklumlah kami, kerohan kami pe bagi bunge abang-abang, niup angin sampai dibakar. Jadi lot ne lah kadang luah kami tebeken bebere. Ende pe Tuan Sukut, ulang kunin kusikken tebe wari sencetak dan lak kane kami sebutken tebe kan mati raje sewe. Soh mende bamu ende.